Anja All India Radio Itanagar Dibrugarh dungah bajik sam samla fai Kaman kin program fola dungah tarik 4 October lai ka lawan hingin ketal moklen ke dungah lai kusong krai mang. Kin Arunachal ra retired Lieutenant General K T Parnaik ka Vigyan Bhawan New Delhi lek tenai ka kin Prime Minister Narendra Modi ka hi sak sik shau mo anja an glat gung hai khel kut an Arunachal ra sat sam done ka wan ke support dak pit done ka krai thau ka. Wan sau ka kin Union Minister Tokhan Sahu wan jawan Raj Bhavan Itanagar hai kin Lieutenant General K T Parnaik, Governor Arunachal ra pha wan ak urbanization dan hi prai ka tau done ka krai thau ka. Wan sau ka kin Arunachal ra Home Minister Mama Natung ka Ganra Yurjum Trust Office Itanagar hai wan inaugurate kat ka done ka krai thau ka. Wan sau ka Convention for Women Elected Representative wan jawan Itanagar hai vote election suru samla done ka krai thau ka. Wan sau ka kin Arunachal ra Minister Ojing Tasing, Panchayat Raj Minister ka Panchayat Raj review meeting Boleng hai saman wan jawan ne chair kat ka done ka krai thau ka. Wan sau ka VKV Chimpu le Vijay Hi Vijay 2025 Youth Leadership Program saman done ka krai thau ka. Kin Arunachal hi shau mo Wan sau ka kang nai takat byam samang wi sarkari anja an wan Ziro hai NCC 1st AP Arunachal Pradesh Battalion wan san ka social service camp phai la kat ka tau done ka krai thau ka. Ziro Lower Subansiri District hai done ka krai thau ka. Wan sau ka bol man ja and fi hi tim tham sam na Bikers san ka, biking gear san ka Gelling hai Kepang La Pass hai gyal ka tau, to gyal phai ka tau done ka krai thau ka. Wan sau ka Asia Cup 2025 trophy lek controversy samla done ka krai thau ka. Kin India ra khiladi san ka trophy wan pe ka tau mala kat ka tau done ka krai thau ka. Wan sau hi anja an controversy samla done ka krai thau ka. Wan sau ka Indian Meteorological Department ka red alert issue kat ka tau done ka krai thau ka. Wan hai wan bang uchi wang gram kat mang done ka krai thau ka. Nan wan Saurashtra na Kutch Gujarat hai wan ak hai wang gram samang done ka krai thau ka. Wan sau ka North East ra nai Arunachal, Meghalaya, Nagaland, Sikkim, kambui North East state hai nai wang pro so mang done ka krai thau ka. Man hai dan khuram so mang done ka krai thau ka. Man sau la kin Kaman pha lai kung song phai man to glat song san tan zai gya chi. Mama Natung sa ka hi la sau mo MLA ka san tut maran mang krai mo mja wan nai. To sau mo kam sam da fai vi hela ka madat kat chat miura chi hi kin Arunachal Pradesh anja lang Mission Viksit Arunachal 2047 mja sam chat mang da fai exit kam lam ka chining done ka thau ka da. Dat la dat sel thau ka ra anja an conference anja lang MLA Tawang hela MLA ne thau shing ka ra ZPC olak ne tek ngi ka that thau shing ka tau done ka. Dat la dat sel thau ka. Ura niam le Meteorological Center Itanagar ka hi yellow alert mja wan hi kiap mukutam district hi phi ka done ka. Dat la dat sel thau ka. Ura anja lang phi ka tu phi hi grat chong grut chong nya sau mo chai mai ura tut man rat man hi nai tai mai hi ra tai mai loi mai ra rut ne ka thai sining long sining wang ti tek chan kat mang ut mang wang kat mang hi kam lam kai sai matun ra hi ra etai chaning ra tai mai loi mai nek set sam hai pap hai tap ne ka hi ra thai sining long sining ne ka. Ara Itanagar niam le Meteorological Center ka te kai te ka ta ne ka. Dat la da sel thau ka. Ato Kaman kin lai ko song sam lak fai la to kin Kaman te zai gya sining zai mang. Sokep Kri.